کینٛہہ سوال یِم گژھان چھِ ماہِ مبارکہِ رمضان کِس بارس منٛز کُنہِ ساتہٕ، سرسری طور کرٕ بہٕ بیٚکِس جُمعس پٮ۪ٹھ تہِ یِمن مسٲیلن ہُنٛد اکہِ اکہِ بیان۔ سُہ گوٚو نیتُک مسلہٕ۔ اَسہِ حض چھِ گژھان نیت مُشتٕے کرٕنۍ۔ چون وۄتھُن روزدار روزنہٕ خٲطرٕ، یہِ چھُ بذاتِ خۄد نیت اکھ۔ نیت گوٚو أنٛدرِم اِرادٕ چون، ژٕ کَمہِ خٲطرٕ چھُکھ وۄتھان، ژٕ کَمہِ خٲطرٕ چھُکھ سحرَس کھٮ۪وان۔ یعنی اگر ژےٚ اَتٮ۪ن کانٛہہ پرٛژھی، "ژٕ کیٛازِ ووٚتھُکھ سحرَس؟" اگر ژٕ دَپَس، "ہے، مےٚ نہ پَیی بہٕ کیٛازِ ووٚتھُس"، أمِس لوٚگوُ نیت چھِنہٕ ژےٚ ماہِ رمضانٕچ، روزدٲری ہٕنٛز نیت چھَنہٕ کینٛہہ۔ یہِ چھُ پَیی، چون وۄتھنُے چھُ نیت۔ آ، کُنہِ ساتہٕ چھُ پَتہٕ نفر وَنان، "آز سا اوس 6م ماہِ رمضان۔ 6م ماہِ رمضان اوس، مگر مےٚ سا کٔر نیت، مےٚ چھِ پَے آز چھُ 5مٕے۔" مےٚ کٔر سحرَس نیت، بہٕ روزٕ آز 5مہِ ماہِ رمضان روزدار وٲجِب قربتاً الی اللہ۔ روٗدُس۔ پَتہٕ لَنیو مےٚ شامَس افطارَس، آز چھُنہٕ اوسمُت 5م کینٛہہ، آز کیٛاہ چھُ اوسمُت؟ 6م۔ مےٚ آوا روزدار؟ آ، آس۔ أمِس پیٚیہِ نہٕ فرقا ورقا، چاہے ژےٚ نیت کٔرٕتھ 5مٕچی، 4مٕچی، 3مٕچی، مگر ماہِ رمضان اوس 10م۔ فرق پیٚیہِ نہٕ، روزدار روٗدُکھ ژٕ۔ نیت گوٚو، بذاتِ خۄد ژٕ ووٚتھُکھ، روٗدُکھ روزدار۔ وۄنۍ اگر حالتِ روزدٲری منٛز یِیہ برش کرنہٕ دندن، یہِ چھُ اکھ سُہ مسلہٕ اکھ، لوٗکو چھِ پانے تھٲومٕژ اتھ مُتعلق راے قٲیِم کٔرِتھ۔ توے دوٚپ مےٚ، تِم مسٲیل ونو، یِمن پٮ۪ٹھ زیادٕ یہِ کتھ چھِ گژھان۔ اہن سا، آ، روزدٲری منٛز ہٮ۪کو أسۍ ٹُتھ پیسٹ کٔرِتھ، روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز ہٮ۪کو أسۍ پننٮ۪ن دندن برش کٔرِتھ، نزدیٖکی حضرت آغائے سیستانی تہِ تہٕ حضرت آغائے خامنہ ای۔ البتہ ضروٗرت کے تحت، ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ برش کرنٕچ۔ بیٛاکھ گوٚو، مےٚ کوٚر صُبحٲے، 11 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ، 12 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ، 3 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ۔ نہ، اتھ چھُ اشکال، اتھ چھُ اشکال۔ برش یعنی ضروٗرت کے وقت، یِتھ پٲٹھۍ بہٕ ڈیلی روٹیٖنس منٛز برش کران چھُس، تِتھے پٲٹھۍ کوٚر مےٚ ماہِ رمضانس منٛز تہِ وۄنۍ برش۔ بیٛاکھ گوٚو، بہٕ زانہٕ ہا نہٕ عمرِ وادن برش کرُن کینٛہہ، مےٚ پیوٚو امے دۄہ وۄنۍ برش یاد، اتھ چھُ اشکال۔ مگر حضرت آیت اللہ سیستانی چھِ فرماوان کہِ حتی المقدور چھُ کوٗشِش کرُن کہِ حلقہٕ اندر گژھِ نہٕ آب وسُن کِہیٖنۍ۔ آ، نوٗنہٕ گرگر کرٕنۍ، گرارٕ چھِنہ أسۍ کران، یہِ چھا جٲیز روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز؟ آ، گرارٕ کرٕنۍ چھِ جٲیز روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز، اتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ مُشکل، مگر اتٮ۪ن تہِ ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ۔ ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ۔ بیٛاکھ گوٚو، نہ، مےٚ چھُنہٕ گرٕ گرٕ کَرُن، بہٕ چھُس فِٹ نفرا، بہٕ چھُس توتہِ نِوان گرٕ گرٕ کٔرِتھ۔ کیٛازِ کَرَکھ گرٕ گرٕ ژٕ، اگر ژٕ فِٹ چھُکھ؟ نہ، مےٚ چھےٚ پرٛابلِم، مےٚ چھُ گرٕ گرٕ کَرُن۔ آ، اَتٮ۪ن تہِ حتی المقدور کوٗشِش کَرُن، حلقہٕ اندر گژھِ نہٕ آب گژھُن کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ بہٕ ہٮ۪کا کۄلہٕ کٔژ کٔرِتھ؟ یِتھَے پٲٹھۍ چھُنہ عام کۄلہٕ کٔژ ہا کَران، وضوٗ کۄلہٕ کٔژ وَرٲے۔ عام کۄلہٕ کٔژ ہٮ۪کا بہٕ ماہِ رمضانَس منٛز انجام دِتھ؟ آ، جٲیز چھُ، مگر کۄلہٕ کٔژ کرنہٕ تہٕ کرنہٕ سۭتۍ چھُ روزٕکۍ ثواب کم گژھان۔ اگر تاپہٕ کرٛاے چھےٚ، تاپہٕ کرٛایہِ چھُس بہٕ روزدار، وۄنۍ مےٚ چھِ ہوٚٹھ گٔمٕتۍ خۄشٕک، مےٚ چھُ ٲس گوٚمُت، دہان گوٚمُت خۄشٕک۔ کٲنٛسہِ، خاص کر یِم شُگر پیشنٹٕس چھِنہ آسان، تِمن چھِ زیادٕ پرابلم۔ سموکرن تہِ چھِ پرابلم گژھان، شُگر پیشنٹ بیٚیہِ تہِ باقین۔ پتہٕ چھِ بَران یِم ٹھنڈٕ آب ٲسس، تراوان تہٕ واپس ٹھنڈٕ، امہِ سۭتۍ چھُنہٕ روزٕ پھُٹان کینٛہہ۔ کوٗشِش گژھِ کرٕنۍ بِلا وجہ نہٕ ٹھنڈٕ آب بَرُن ٲسَس کینٛہہ۔ وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ بوٚرتھٕے تہٕ روزدٲری ہُنٛد ثواب چھُ کم گژھان۔ مگر یہِ گوٚو کۄلہٕ کٔژُک مسلہٕ۔ مگر تُرنہِ آبہٕ سرٛان کرنہٕ سۭتۍ نہ چھُ روزٕ دۄہ پھُٹٲنی، نہ چھُ مکروٗہ گژھان۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ اَتھ۔ تُرنہِ آبہٕ سرٛان کرنَس چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ۔ بیٛاکھ مسلہٕ یُس وَننہٕ یِوان چھُ روزدٲری ہٕنٛدِس بارس منٛز، سُہ گوٚو عطر لگاوٕنۍ، سینٹ چھکٕنۍ، پٔرفیوم چھکٕنۍ۔ کیٛاہ عطر لگاونہٕ سۭتۍ یا سینٹ چھکنہٕ سۭتۍ چھا روزدٲری پٮ۪ٹھ کانٛہہ اثر پٮ۪وان؟ نہ، کٕہٕنۍ اثر نہٕ۔ مکروہ تہِ چھنہٕ، بٲطل تہِ چھنہٕ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ۔ اکھتُے ثوابٕے چھُس، گۄناہ چھُس نہٕ، کراہت تہِ چھس نہٕ کٕہٕنۍ۔ عطر لگاونہٕ سۭتۍ خوشبوٗ خبر کۭژاہ تہِ تیز آسہِ، عطر لگاونہٕ سۭتۍ چھُنہٕ روزدٲری پٮ۪ٹھ کٕہٕنۍ تہِ اشکال پٮ۪وان، نہ چھُ بٲطل گژھان۔ کیٛاہ اگر پوش آسہِ، گۄلاب آسہِ کُنہِ جایہِ، گۄلابس مُشک ہٮ۪نہٕ سۭتۍ چھا روزٕ دۄہ پھُٹان یا بٲطل چھا گژھان؟ نہ، نہ۔ گۄلابس یا کُنہِ تہِ پوشس کۭژاہ تہِ مُشک تیز آسہِ، اتھ مُشک ہٮ۪نہٕ سۭتۍ چھنہٕ روزٕ دۄہ پھُٹان کینٛہہ۔ آ، سوائے اگر کانٛہہ گاسہٕ آسہِ، پوشہِ ورٲے اگر کانٛہہ گاسہٕ آسہِ یا جٔڈی بوٗٹی، جٔڈی بوٗٹی منٛز یِیہِ دارچیٖنی تہِ، یتھ أسۍ دالچیٖن چھِ ونان۔ چھِ جٔڈی بوٗٹی، چھَنا یِم سٲری جٔڈی یا بوٗٹی؟ بوٗٹی تہٕ جٔڈی۔ جٔڈی گوٚو موٗل، جڑ۔ بوٗٹی کیٛاہ گٔے وۄنۍ؟ چاہے سُہ دٮ۪ل آسہِ یا باقٕے چیٖز آسہِ۔ اگر پوش آسہِ تیز مُشکہِ وول، اَتھ اگر زور تہِ مُشک ہٮ۪مو، زور عمداً، روزٕ دۄہ چھُنہٕ پھُٹان۔ مگر اشکال چھُ آمُت فقط وننہٕ جڑی بوٗٹی، خوشبوٗدار جڑی بوٗٹی یۄس چھےٚ۔ واریاہ جڑی بوٗٹی چھِ تِم آسان جنگلن منٛز، یُس خوشبوٗ ژھٹان چھُ، یا گاسہٕ آسان چھُ تیُتھ یتھ گاسس مُشک چھِ آسان۔ گاسس مُشک ہیٚنۍ، جڑی بوٗٹی مُشک ہیٚنۍ چھےٚ مکروہ۔ تمہِ سۭتۍ تہِ چھُنہٕ روزٕ دۄہ پھُٹان، سۄ چھےٚ مکروہ۔ بیٛاکھ مسلہٕ یُس روزدٲری ہٕنٛدِس بارس منٛز چھُ یِوان وننہٕ، کیٛاہ لعابِ دہن یُس ٲسس منٛز سلیوا بنان چھُ اَسہِ، تھۄکھ، چھا ٹھیٖک؟ لعابِ دہن چھا نینٛگلاونہٕ سۭتۍ چھا کانٛہہ فرق پٮ۪وان کِنہٕ أسۍ چھِ پٔتۍ پٔتۍ نیران ژھٕنان دٲرِتھ؟ دپان اَمہِ سۭتۍ چھُنہٕ روزدٲری پٮ۪ٹھ فرق پٮ۪وان کِہیٖنۍ، چاہے عمدنٕے تہِ نینٛگلایہِ چاہے کیٛاہ کرِ، یُس مگر ٲسس منٛزٕے بنان چھِ تھۄکھ، لعاب، نہ چھُ یہِ مکروہ نہ چھُ بٲطل۔ وۄنۍ اگر کانٛہہ آسہِ ٲسس منٛز کۄلکس کران، وضوٕکہِ آبہٕ ورٲے، وضوٗ کۄلکس ورٲے چھِ عام کۄلکس۔ بہٕ درٛاس نٮ۪بر، اتہِ وٕچھُم نلکہٕ، توٚرُم آب تہٕ بوٚرُم، کوٚرُم کۄلکس، ژھُنُم دٲرِتھ، درٛاس پانس۔ اگر کۄلکسس دوران سہوَن گژھِ آب نینٛگلِتھ، سہوَن ہے، مےٚ نہ اوس نہٕ یہِ نینٛگلاوُن کینٛہہ، یہِ گوٚو نینٛگلِتھ کینٛہہ، انسان چھُ بہرحال بشر چھُ نہ، شر چھُ سۭتۍ، بشر چھُ نہ۔ کیٛاہ روزٕ دۄہ چھا بٲطِل گژھان؟ آ۔ اگر سہوَن تہِ کۄلکس کوٚرُن تہٕ اتہِ گوٚو سورُے اندر، روزٕ دۄہ گوٚو بٲطِل أمِس۔ مگر أمِس چھُنہٕ امہِ پتہٕ کھیوٚن چیوٚن کِہیٖنۍ، أمِس چھُ برابر روزدار روزُن۔ ییٚلہِ ماہِ رمضان مۄکلہِ، پتہٕ چھُس اکُے دۄہ برُن۔ پتہٕ چھُس اکُے دۄہ برُن۔ وۄنۍ اگر زورٕ کوٚرُن، تیٚلہِ چھِس أکِس دۄہس بدلہٕ کٔژ دۄہ برٕنۍ؟ 60 دۄہ۔ مگر یُس یہِ سہوَن گوٚو أمِس کۄلکُسُک آب اندر، سہوَن، یعنی بے اختیار گوٚو، اَتھ پٮ۪ٹھ روٗدُس نہٕ اختیارٕے، یہِ گوٚو اندر، أمِس چھُ روزدار توتہِ روزُن برابر، افطار شامس کرُن، ثواب تہِ چھُس برابر، مگر ماہِ رمضان مۄکلہِ چھُس یہِ دۄہ واپس برُن۔ آ، اگر وضوَس دوران، اوٚتانۍ اوس یہِ عام کۄلکس، یُس عام وضوٗ کۄلکس، مگر وضوُک کۄلکس گوٚو نینٛگلِتھ۔ یُس وضوَس دوران أسۍ کُلی کران چھِنہ کۄلکس، اگر وضوُک کۄلکس نینٛگلِتھ گوٚو، روزٕ چھُنہٕ بٲطِل گژھان کینٛہہ، بلکہِ روزٕ دۄہ چھُ برابر، تہٕ نَیہِ روزٕ، ماہِ رمضان مۄکلہِ چھُ نوٚو دۄہ تہِ پتہٕ برُن آسان۔ یہِ چھُ وضوٗ کِس کۄلکسس۔ عام کۄلکسس تہٕ وضوَس چھُ فرق۔ گوٚو، عام آبس تہٕ وضوٗ کِس آبس کیٛاہ چھِ آسمان زٔمیٖن؟ یہِ کیٛازِ بنیو وۄنۍ خاص آب؟ آب اوس نہ آبٕے، دۄنوَے آب ٲسۍ ٹٮ۪نٛکی منٛز۔ یتھ آیہِ نیت کرنہٕ وضوٕچ۔ ہُہ چھُ عام آبٕے، تَتھ آیہِ نیت کرنہٕ وضوٕچ۔ ییٚتٮ۪ن تہِ نیتہِ پٮ۪ٹھ چھُ درمدار، کوٗتاہ چھُ نیتہِ پٮ۪ٹھ۔ توے چھِنہ أسۍ وَنان، ییٚلہِ عزادٲری أسۍ کران، پتہٕ دَپان چھِ، "اَتھ گٔے نیت"، یا ہُمِس جانورَس، أمِس کَٹَس گٔے وۄنۍ نیت، چھَنہ؟ نیتہِ سۭتۍ، نَتہٕ چھُ کَٹھ چھُ کَٹھ، یہِ چھُ تیُتھُے کَٹھ، یُس عام کَٹھ چھُ آسان یِمَن گانَن منٛز۔ مگر ییٚمِس گٔے نیت، وۄنۍ چھُنہٕ یہِ معموٗلی کَٹھ کینٛہہ، یہِ گوٚو بَڑِ ناو وۄنۍ، یہِ گوٚو بَڑِ ناو، أمِس گٔے رجسٹریشن بَڑِس ناوَس پٮ۪ٹھ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ آب، یِم چھِ مسئلے شرعی۔ وۄنۍ اگر وضوٗ کِس کۄلکسس دوران کۄلکس اندر گوٚو، وضوٗ چھُنہٕ بٲطِل گژھان کِہیٖنۍ۔ البتہ آیت اللہ خویی سُنٛد نظریہ اوس تھوڑا ڈِفرنٹ اتھ منٛز۔ تِم ٲسۍ ونان وٲجِب وضوٗ، مستحب وضوٗ نہٕ کینٛہہ۔ تہٕ سِستانی صٲبن تہٕ امام خامنہ صٲبن چھُ اتھ کُنُے کوٚرمُت، یعنی وضوٗ چاہے وٲجبات خٲطرٕ آسہِ یا مستحب خٲطرٕ، فرق چھنہٕ کانٛہہ۔ اگر وۄنۍ کانٛہہ شخص کھٮ۪وان آسہِ، کانٛہہ شخص آسہِ کھٮ۪وان، مےٚ چھِ پَے یہِ چھُ روزدار روٗدمُت، مگر أمِس بِچٲرِس مُشتٕے گوٚمُت۔ أمِس گوٚو وَشہِ، أمۍ وٕچھ کیل اکھ کُنہِ جایہِ تہٕ بٔرٕن ٲسٕس، وۄنۍ چھُ کھٮ۪وان یہِ کیل۔ مےٚ پیٚیہِ نظر، مےٚ چھا وٲجِب یہِ رُکاوُن؟ نہ، مےٚ چھُنہٕ وٲجِب رُکاوُن کینٛہہ۔ جٲیِز چھُ رُکاوُن یہِ، اَکھ گوٚو جٲیِز، بیٛاکھ گوٚو وٲجِب۔ آ، یعنی اگر بہٕ ہٮ۪کہٕ أمِس ؤنِتھ، "ہے، کیٛاہ گٔے روزدارے اوسُکھ"، أمِس پیٚیہِ یاد۔ مگر وٲجِب چھُنہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ، یعنی اگر نہٕ مےٚ أمِس ووٚنُے، مےٚ کھسن نہٕ گۄناہ۔ اہم، أسۍ چھِ کران دۄن مسلن گژھان مِکس اپ۔ کُنہِ ساتہٕ أسۍ چھِ وٕچھان کانٛہہ چیٖز، أمۍ بِچارَن نیوٗ ژوٗنٛٹھ کھٮ۪تھ، "ہے روزدارے اوسُکھ"، مےٚ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ یہِ وٲجِب کینٛہہ۔ آ، بہٕ ہٮ۪کَس ؤنِتھ، مگر وٲجِب اوسُم نہٕ کینٛہہ۔ یعنی اگر نہٕ بہٕ وَنَس، گۄناہ کھسنَم نہٕ کینٛہہ۔ یِتھَے پٲٹھۍ ییٚلہِ نِندرِ منٛز چھُنہ کانٛہہ آسان، کالہٕ زَن شوٚنٛگ، اَکھ نفرا چھُ وَنان، "مےٚ چھُ شۄنٛگُن، بہٕ چھُس نہٕ صُبحٕچ نٮ۪ماز پَران کِہیٖنۍ، نہ زانہٕ پَرنٕے، مےٚ تُلۍ زیو تہِ نہٕ کِہیٖنۍ نِندرِ"، یہِ چھُ وٲجِب تُلُن تھوٚد۔ یہِ چھُ پگاہ صُبحٲے وٲجِب تُلُن تھوٚد۔ بیٛاکھ چھُ پرٛٮ۪تھ دۄہ نٮ۪مازِ خٲطرٕ وۄتھان۔ أمِس چھُنہٕ بِچٲرِس نٮ۪مازِ صُبحُک زانٛہہ گژھان قضا۔ کینٛہہ سوال یِم گژھان چھِ ماہِ مبارکہِ رمضان کِس بارس منٛز کُنہِ ساتہٕ۔ سرسری طور کرٕ بہٕ بیٚکِس جمعس پٮ۪ٹھ تہِ یِمن مسٲیلن ہُنٛد اکہِ اکہِ بیان۔ سُہ گوٚو نیتُک مسلہٕ۔ اَسہِ حظ چھِ گژھان نیت مُشتٕے کرٕنۍ۔ چون وۄتھُن روزدار روزنہٕ خٲطرٕ، یہِ چھُ بذاتِ خۄد نیت اکھ۔ نیت گوٚو أنٛدرِم اِرادٕ چون، ژٕ کَمہِ خٲطرٕ چھُکھ وۄتھان، ژٕ کَمہِ خٲطرٕ چھُکھ سحرَس کھٮ۪وان۔ یعنی اگر ژےٚ اتٮ۪ن کانٛہہ پرٛژھی، "ژٕ کیٛازِ ووٚتھُکھ سحرس؟" اگر ژٕ دپس، "ہے، مےٚ نا پَیی بہٕ کیٛازِ ووٚتھُس"، أمِس لوٚگُن نیت چھِنہٕ ژےٚ ماہِ رمضانٕچ، روزدٲری ہٕنٛز نیت چھنہٕ کینٛہہ۔ یہِ چھُ پَیی چون وۄتھنُے چھُ نیت۔ آ، کُنہِ ساتہٕ چھُ پتہٕ نفر ونان، "آز سا اوس شیٚیِم ماہِ رمضان، شیٚیِم ماہِ رمضان اوس، مگر مےٚ سا کٔر نیت، مےٚ چھِ پَے آز چھُ پوٗنٛژمٕے۔" مےٚ کٔر سحرس نیت، بہٕ روزٕ آز پوٗنٛژمہِ ماہِ رمضان روزدار وٲجِب قربۃً الی اللہ۔ روٗدُس۔ پتہٕ لنیو مےٚ شامس افطارس، آز چھُنہٕ اوسمُت پوٗنٛژِم کینٛہہ، آز کیٛاہ چھُ اوسمُت؟ شیٚیِم۔ مےٚ آوا روزدار؟ آ، آس۔ أمِس پیٚیہِ نہٕ فرقہ ورقہ، چاہے ژےٚ نیت کٔرٕتھ پوٗنٛژمٕچی، ژوٗرمٕچی، ترٛیٚیِمٕچی، مگر ماہِ رمضان اوس دٔہِم۔ فرق پیٚیہِ نہٕ، روزدار روٗدُکھ ژٕ۔ نیت گوٚو بذاتِ خۄد ژٕ ووٚتھُکھ روٗدُکھ روزدار۔ وۄنۍ اگر حالتِ روزدٲری منٛز یِیا برش کرنہٕ دندن، یہِ چھُ اکھ سُہ مسلہٕ اکھ، لوٗکو چھُ پانے تھٲومٕژ اتھ مُتعلق راے قٲیِم کٔرِتھ۔ توے دوٚپ مےٚ، تِم مسٲیل ونو، یِمن پٮ۪ٹھ زیادٕ یہِ کتھ چھِ گژھان۔ اہن سا، آ، روزدٲری منٛز ہٮ۪کو أسۍ ٹُتھ پیسٹ کٔرِتھ۔ روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز ہٮ۪کو أسۍ پننٮ۪ن دندن برش کٔرِتھ، نزدیٖکِ حضرت آغائے سیستانی تہِ تہٕ حضرت آغائے خامنہ ای۔ البتہ ضروٗرت کے تحت، ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ برش کرنٕچ۔ بیٛاکھ گوٚو، مےٚ کوٚر صُبحٲے، 11 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ، 12 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ، 3 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ، نہ، اتھ چھُ اشکال۔ اتھ چھُ اشکال۔ برش یعنی ضروٗرت کہِ وقتہٕ، یِتھ پٲٹھۍ بہٕ ڈیلی روٹیٖنس منٛز برش کران چھُس، تِتھے پٲٹھۍ کوٚر مےٚ ماہِ رمضانس منٛز تہِ وۄنۍ برش۔ بیٛاکھ گوٚو، بہٕ زانہٕ ہا نہٕ عمرِ وادن برش کرُن کینٛہہ، مےٚ پیوٚو امے دۄہ وۄنۍ برش یاد، اتھ چھُ اشکال۔ مگر حضرت آیت اللہ سیستانی چھِ فرماوان کہِ حتی المقدور چھُ کوٗشش کرُن کہِ حلقہٕ اندر گژھِ نہٕ آب وسُن کِہیٖنۍ۔ آ، نوٗنہٕ گر گر کرٕنۍ، غرارٕ چھِنہ أسۍ کران۔ یہِ چھا جٲیز روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز؟ آ، غرارٕ کرٕنۍ چھِ جٲیز روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز۔ اتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ مُشکل، مگر اتٮ۪ن تہِ ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ، ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ۔ بیٛاکھ گوٚو، نہ، مےٚ چھُنہٕ گر گر کرُن، بہٕ چھُس فِٹ نفرا، بہٕ چھُس توتہِ نِوان گر گر کٔرِتھ۔ کیٛازِ کرکھ گر گر ژٕ، اگر ژٕ فِٹ چھُکھ؟ نہ، مےٚ چھےٚ پرابلم، مےٚ چھُ گر گر کرُن۔ آ، اتٮ۪ن تہِ حتی المقدور کوٗشش کرٕنۍ، حلقہٕ اندر گژھِ نہٕ آب گژھُن کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ بہٕ ہٮ۪کا کۄلکُس کٔرِتھ؟ یِتھے پٲٹھۍ چھُنہ عام کۄلکُس ہا کران، وضوٗ کۄلکُس ورٲے۔ عام کۄلکُس ہٮ۪کا بہٕ ماہِ رمضانس منٛز انجام دِتھ؟ آ، جٲیز چھُ، مگر کۄلکُس کرنہٕ تہٕ کرنہٕ سۭتۍ چھُ روزُک ثواب کم گژھان۔ اگر تاپہٕ کرٛاے چھےٚ، تاپہٕ کرٛایہِ چھُس بہٕ روزدار، وۄنۍ مےٚ چھِ ہوٚٹھ گٔمٕتۍ خۄشٕک، مےٚ چھُ ٲس گوٚمُت، دہان گوٚمُت خۄشٕک۔ کٲنٛسہِ، خاص کر یِم شُگر پیشنٹس چھِنہ آسان، تِمن چھِ زیادٕ پرابلم۔ سموکرن تہِ چھِ پرابلم گژھان، شُگر پیشنٹ بیٚیہِ تہِ باقین۔ پتہٕ چھِ بنان یِم ٹھنڈٕ آب ٲسس تراوان، تراوان واپس ٹھنڈٕ، امہِ سۭتۍ چھُنہٕ روزٕ پھُٹان کینٛہہ۔ کوٗشِش گژھِ کرٕنۍ بِلا وجہ نہٕ ٹھنڈٕ آب بَرُن ٲسَس کینٛہہ۔ وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ بوٚرُتھٕے تہٕ روزدٲری ہُنٛد ثواب چھُ کم گژھان۔ مگر یہِ گوٚو کۄلکُسُک مسلہٕ۔ مگر تُرنہِ آبہٕ سرٛان کرنہٕ سۭتۍ نہ چھُ روزٕ دۄہ پھُٹٲنی، نہ چھُ مکروہ گژھان۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ اَتھ۔ تُرنہِ آبہٕ سرٛان کرنَس چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ۔ بیٛاکھ مسلہٕ یُس وَننہٕ یِوان چھُ روزدٲری ہٕنٛدِس بارس منٛز، سُہ گوٚو عطر لگاوٕنۍ، سینٹ چھکٕنۍ، پرفیوم چھکٕنۍ۔ کیٛاہ عطر لگاونہٕ سۭتۍ یا سینٹ چھکنہٕ سۭتۍ چھا روزدٲری پٮ۪ٹھ کانٛہہ اثر پٮ۪وان؟ نہ، کٕہٕنۍ اثر نہٕ۔ مکروہ تہِ چھنہٕ، بٲطل تہِ چھنہٕ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ۔ اکھتُے ثوابٕے چھُس، گۄناہ چھُس نہٕ، کراہت تہِ چھس نہٕ کٕہٕنۍ۔ عطر لگاونہٕ سۭتۍ، خوشبو خبر کۭژاہ تہِ تیز آسہِ، عطر لگاونہٕ سۭتۍ چھُنہٕ روزدٲری پٮ۪ٹھ کٕہٕنۍ تہِ اشکال پٮ۪وان، نہ چھُ بٲطل گژھان۔ کیٛاہ اگر پوش آسہِ، گۄلاب آسہِ کُنہِ جایہِ، گۄلابس مُشک ہٮ۪نہٕ سۭتۍ چھا روزٕ دۄہ پھُٹان یا بٲطل چھا گژھان؟ نہ، نہ۔ گۄلابس یا کُنہِ تہِ پوشس کۭژاہ تہِ مُشک تیز آسہِ، اتھ مُشک ہٮ۪نہٕ سۭتۍ چھُنہٕ روزٕ دۄہ پھُٹان کینٛہہ۔ آ، سوائے اگر کانٛہہ گاسہٕ آسہِ، پوشہِ ورٲے اگر کانٛہہ گاسہٕ آسہِ یا جڑی بوٗٹی، جڑی بوٗٹی منٛز یِیہِ دارچیٖنی تہِ، یَتھ أسۍ دالچیٖن چھِ وَنان۔ سُہ جڑی بوٗٹی چھےٚ نہ، یِم سٲری جڑی یا بوٗٹی، بوٗٹی تہٕ جڑی۔ جڑی گوٚو موٗل، جڑ۔ بوٗٹی کیٛاہ گٔے وۄنۍ؟ چاہے سُہ دیلہٕ آسہِ یا باقٕے چیٖز آسہِ۔ اگر پوش آسہِ تیز مُشکہِ وول، اَتھ اگر زور تہِ مُشک ہٮ۪مو، زور عمداً، روزٕ دۄہ چھُنہٕ پھُٹان۔ مگر اِشکال چھُ آمُت فقط وَننہٕ جڑی بوٗٹی، خوشبوٗدار جڑی بوٗٹی یۄس چھےٚ۔ واریاہ جڑی بوٗٹی چھِ تِم آسان جنگلن منٛز، یُس خوشبوٗ ژھٹان چھُ، یا گاسہٕ آسان چھُ تیُتھ، یَتھ گاسَس مُشک چھُ آسان۔ گاسَس مُشک ہیٚنۍ، جڑی بوٗٹی مُشک ہیٚنۍ چھےٚ مکروہ۔ تَمہِ سۭتۍ تہِ چھُنہٕ روزٕ دۄہ پھُٹان، سۄ چھےٚ مکروہ۔ بیٛاکھ مسلہٕ یُس روزدٲری ہٕنٛدِس بارس منٛز چھُ یِوان وننہٕ، کیٛاہ لعابِ دہن یُس ٲسس منٛز سلیوا بنان چھُ اَسہِ، تھۄکھ، چھا ٹھیٖک؟ لعاب، لعابِ دہن چھا، نٮ۪نٛگلاونہٕ سۭتۍ چھا کانٛہہ فرق پٮ۪وان، کِنہٕ أسۍ چھِ پٔتۍ پٔتۍ نیران تہٕ ژھٕنان دٲرِتھ؟ دَپان، اَمہِ سۭتۍ چھُنہٕ روزدٲری پٮ۪ٹھ فرق پٮ۪وان کِہیٖنۍ، چاہے عمدنٕے تہِ نٮ۪نٛگلاوِ، چاہے کیٛاہ کَرِ۔ یُس مگر ٲسَس منٛزٕے بَنان چھِ تھۄکھ، لعاب، نہ چھُ یہِ مکروہ، نہ چھُ بٲطِل۔ وۄنۍ اگر کانٛہہ آسہِ ٲسَس منٛز کۄلکُس کَران، وضوٕکہِ آبہٕ ورٲے، وضوٗ کۄلکُس ورٲے چھِ عام کۄلکُس۔ بہٕ درٛاس نٮ۪بر، اَتہِ وُچھُم نلکہٕ، توٚرُم آب تہٕ بوٚرُم، کوٚرُم کۄلکُس، ژھُنُم دٲرِتھ، درٛاس پانَس۔ اگر کۄلکُسس دوران سہواً گژھِ آب نٮ۪نٛگلِتھ، سہواً، ہے، مےٚ نہ اوس نہٕ یہِ نٮ۪نٛگلاوُن کینٛہہ، یہِ گوٚو نٮ۪نٛگلِتھ کینٛہہ، اِنسان چھُ بہرحال، بشر چھُ نہ، شر چھُ سۭتۍ، بشر چھُ نہ۔ کیٛاہ روزٕ دۄہ چھا بٲطِل گژھان؟ آ۔ اگر سہواً تہِ کۄلکُس کوٚرُن تہٕ اَتہِ گوٚو سورُے اندر، روزٕ دۄہ گوٚو بٲطِل أمِس۔ مگر أمِس چھُنہٕ اَمہِ پتہٕ کھیوٚن چیوٚن کِہیٖنۍ، أمِس چھُ برابر روزدار روزُن۔ ییٚلہِ ماہِ رمضان مۄکلہِ، پتہٕ چھُس اَکُے دۄہ برُن۔ پتہٕ چھُس اَکُے دۄہ برُن۔ وۄنۍ اگر زورٕ کوٚرُن، تیٚلہِ چھِس أکِس دۄہَس بدلہٕ کٔژ دۄہ برٕنۍ؟ 60 دۄہ۔ مگر یُس یہِ سہواً گوٚو أمِس کۄلکُسُک آب اندر، سہواً، یعنی بے اختیار گوٚو، اَتھ پٮ۪ٹھ روٗدُس نہٕ اختیارٕے، یہِ گوٚو اندر، أمِس چھُ روزدار توتہِ روزُن برابر، افطار شامس کرُن، ثواب تہِ چھُس برابر، مگر ماہِ رمضان مۄکلہِ چھُس یہِ دۄہ واپس برُن۔ آ، اگر وضوٗوس دوران، اوٚتانۍ اوس یہِ عام کۄلکُس، یُس عام وضوٗ کۄلکُس، مگر وضوٗوُک کۄلکُس گوٚو نٮ۪نٛگلِتھ۔ یُس وضوٗوس دوران أسۍ کُلی کران چھِنہ، کۄلکُس، اگر وضوٗوُک کۄلکُس نٮ۪نٛگلِتھ گوٚو، روزٕ چھُنہٕ بٲطِل گژھان کینٛہہ، بلکہِ روزٕ دۄہ چھُ برابر، تہٕ نَیہِ ماہِ رمضان مۄکلہِ چھُ نوٚو دۄہ تہِ پتہٕ برُن آسان۔ یہِ چھُ وضوٗ کِس کۄلکُسس۔ عام کۄلکُسس تہٕ وضوٗوس چھُ فرق۔ گوٚو، عام آبس تہٕ وضوٗ کِس آبس کیٛاہ چھِ؟ آسمان زٔمیٖن۔ یہِ کیٛازِ بنیوو وۄنۍ خاص آب؟ آب اوس نہ آبٕے، دۄنوَے آبٕچ ٹٮ۪نٛکی منٛز۔ یتھ آیہِ نیت کرنہٕ وضوٗوٕچ۔ ہُہ چھُ عام آبٕے، تَتھ آیہِ نیت کرنہٕ وضوٗوٕچ۔ ییٚتٮ۪ن تہِ نیتہِ پٮ۪ٹھ چھُ درمدار، کوٗتاہ چھُ نیتہِ پٮ۪ٹھ۔ توے چھِنہ أسۍ وَنان، ییٚلہِ عزادٲری أسۍ کران، پتہٕ دَپان چھِ، "اَتھ گٔے نیت"، یا ہُمِس جانورَس، أمِس کَٹَس گٔے وۄنۍ نیت، چھَنہ؟ نیتہِ سۭتۍ، نَتہٕ چھُ کَٹھ چھُ کَٹھ، یہِ چھُ تیُتھُے کَٹھ، یُتھ عام کَٹھ چھُ آسان یِمَن گانَن منٛز۔ مگر ییٚمِس گٔے نیت، وۄنۍ چھُنہٕ یہِ معموٗلی کَٹھ کینٛہہ، یہِ گوٚو بَڑِ ناو وۄنۍ، یہِ گوٚو بَڑِ ناو، أمِس گٔے رجسٹریشن بَڑِس ناوَس پٮ۪ٹھ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ آب، یِم چھِ مسئلے شرعی۔ وۄنۍ اگر وضوٗ کِس کۄلکُسس دوران کۄلکُس اندر گوٚو، وضوٗ چھُنہٕ بٲطِل گژھان کِہیٖنۍ۔ البتہ آیت اللہ خویی سُنٛد نظریہ اوس تھوڑا ڈِفرنٹ اَتھ منٛز۔ تِم ٲسۍ وَنان وٲجِب وضوٗ، مستحب وضوٗ نہٕ کینٛہہ۔ تہٕ سیستانی صٲبن تہٕ امام خامنہ ای صٲبن چھُ اَتھ کُنُے کوٚرمُت، یعنی وضوٗ چاہے وٲجِبات خٲطرٕ آسہِ یا مستحب خٲطرٕ، فرق چھَنہٕ کانٛہہ۔ اگر وۄنۍ کانٛہہ شخص کھٮ۪وان آسہِ، کانٛہہ شخص آسہِ کھٮ۪وان، یہِ چھُ، مےٚ چھِ پَے یہِ چھُ روزدار روٗدمُت، مگر أمِس بِچٲرِس مٔشِتھٕے گوٚمُت، أمِس گوٚو وَشہِ، أمۍ وُچھ کیلا کُنہِ جایہِ تہٕ بٔرٕن ٲسٕس، وۄنۍ چھُ کھٮ۪وان یہِ کیل، مےٚ پیٚیہِ نظر، مےٚ چھا وٲجِب یہِ رُکاوُن؟ نہ، مےٚ چھُنہٕ وٲجِب رُکاوُن کینٛہہ۔ جٲیِز چھُ رُکاوُن یہِ، اَکھ گوٚو جٲیِز، بیٛاکھ گوٚو وٲجِب۔ آ، یعنی اگر بہٕ ہٮ۪کہٕ أمِس ؤنِتھ، "ہے، کیٛاہ ہو گٔے، روزدارے اوسُکھ"، أمِس پیٚیہِ یاد۔ مگر وٲجِب چھُنہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ، یعنی اگر نہٕ مےٚ أمِس ووٚنُے، مےٚ کھسن نہٕ گۄناہ۔ اہم، أسۍ چھِ کران دۄن مسلن گژھان مِکس اپ۔ کُنہِ ساتہٕ أسۍ چھِ وُچھان کانٛہہ چیٖز، أمۍ بِچارَن نیوٗ ژوٗنٛٹھ کھٮ۪تھ، "ہے، روزدارے اوسُکھ"، مےٚ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ یہِ وٲجِب کینٛہہ۔ آ، بہٕ ہٮ۪کَس ؤنِتھ، مگر وٲجِب اوسُم نہٕ کینٛہہ۔ یعنی اگر نہٕ بہٕ وَنَس، گۄناہ کھسنَم نہٕ کینٛہہ۔ یِتھَے پٲٹھۍ ییٚلہِ نِندرِ منٛز چھُنہ کانٛہہ آسان، کالہٕ زَن شوٚنٛگ، اَکھ نفرا چھُ وَنان، "مےٚ چھُ شۄنٛگُن، بہٕ چھُس نہٕ صُبحٕچ نٮ۪ماز پَران کِہیٖنۍ، نہ زانو پَرنٕے، مےٚ تُلۍ زیو تہِ نہٕ کِہیٖنۍ نِندرِ"، یہِ چھُ وٲجِب تُلُن تھوٚد۔ یہِ چھُ پَگاہ صُبحٲے وٲجِب تُلُن تھوٚد۔ بیٛاکھ چھُ پرٛٮ۪تھ دۄہ نٮ۪مازِ خٲطرٕ وۄتھان، أمِس چھُنہٕ بِچٲرِس نٮ۪مازِ صُبحُک زانٛہہ گژھان قضا۔ کینٛہہ سوال یِم گژھان چھِ ماہِ مبارکِ رمضان کِس بارس منٛز کُنہِ ساتہٕ۔ سرسری طور کَرٕ بہٕ بیٚکِس جمعس پٮ۪ٹھ تہِ یِمن مسٲیلن ہُنٛد اکہِ اکہِ بیان۔ سُہ گوٚو نیتُک مسلہٕ۔ اَسہِ حض چھِ گژھان نیت مٔشِتھٕے کرٕنۍ۔ چون وۄتھُن روزدار روزنہٕ خٲطرٕ، یہِ چھُ بذاتِ خۄد نیت اکھ۔ نیت گوٚو أنٛدرِم اِرادٕ چون، ژٕ کَمہِ خٲطرٕ چھُکھ وۄتھان، ژٕ کَمہِ خٲطرٕ چھُکھ سحرس کھٮ۪وان۔ یعنی اگر ژےٚ اَتٮ۪ن کانٛہہ پرٛژھی، "ژٕ کیٛازِ ووٚتھُکھ سحرس؟" اگر ژٕ دَپَس، "ہے، مےٚ نہ پَیی بہٕ کیٛازِ ووٚتھُس"، أمِس لوٚگوُ نیت چھِنہٕ ژےٚ ماہِ رمضانٕچ، روزدٲری ہٕنٛز نیت چھَنہٕ کینٛہہ۔ یہِ چھُ پَیی، چون وۄتھنُے چھُ نیت۔ آ، کُنہِ ساتہٕ چھُ پَتہٕ نفر وَنان، "آز سا اوس 6یِم ماہِ رمضان، 6یِم ماہِ رمضان اوس، مگر مےٚ سا کٔر نیت، مےٚ چھِ پَے آز چھُ 5مٕے۔ مےٚ کٔر سحرَس نیت، بہٕ روزٕ آز 5مہِ ماہِ رمضان روزدار وٲجِب قربۃً الی اللہ۔ روٗدُس۔ پتہٕ لنیو مےٚ شامس افطارس، آز چھُنہٕ اوسمُت 5م کینٛہہ، آز کیٛاہ چھُ اوسمُت؟ 6یِم۔ مےٚ آوا روزدار؟" آ، آس۔ أمِس پیٚیہِ نہٕ فرقا ورقا، چاہے ژےٚ نیت کٔرٕتھ 5مِچی، 4مِچی، 3یمِچی، مگر ماہِ رمضان اوس 10ہِم۔ فرق پیٚیہِ نہٕ، روزدار روٗدُکھ ژٕ۔ نیت گوٚو بذاتِ خۄد ژٕ ووٚتھُکھ، روٗدُکھ روزدار۔ وۄنۍ اگر حالتِ روزدٲری منٛز یِیا برش کرنہٕ دندن، یہِ چھُ اکھ سُہ مسلہٕ اکھ، لوٗکو چھُ پانے تھٲومٕژ اتھ مُتعلق راے قٲیِم کٔرِتھ۔ توے دوٚپ مےٚ، تِم مسٲیِل ونو، یِمن پٮ۪ٹھ زیادٕ یہِ کتھ چھِ گژھان۔ اہن سا، آ، روزدٲری منٛز ہٮ۪کو أسۍ ٹُتھ پیسٹ کٔرِتھ۔ روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز ہٮ۪کو أسۍ پننٮ۪ن دندن برش کٔرِتھ، نزدیٖک حضرت آغائے سیستانی تہِ تہٕ حضرت آغائے خامنہ ای۔ البتہ ضروٗرت کہِ تحت، ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ برش کرنٕچ۔ بیٛاکھ گوٚو، مےٚ کوٚر صُبحٲے، 11 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ، 12 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ، 3 بجہِ کوٚرُم بیٚیہِ۔ نہ، اتھ چھُ اشکال، اتھ چھُ اشکال۔ برش یعنی ضروٗرت کہِ وقت، یِتھ پٲٹھۍ بہٕ ڈیلی روٹینس منٛز برش کران چھُس، تِتھے پٲٹھۍ کوٚر مےٚ ماہِ رمضانس منٛز تہِ وۄنۍ برش۔ بیٛاکھ گوٚو، بہٕ زانہٕ ہا نہٕ عمرِ وادن برش کرُن کینٛہہ، مےٚ پیوٚو امے دۄہ وۄنۍ برش یاد، اتھ چھُ اشکال۔ مگر اگر حضرت آیت اللہ سیستانی چھِ فرماوان کہِ حتی المقدور چھُ کوٗشش کرُن کہِ حلقہٕ اندر گژھِ نہٕ آب وسُن کِہیٖنۍ۔ آ، نوٗنہٕ گرٕ گرٕ کرٕنۍ، گرارٕ چھِنہ أسۍ کران۔ یہِ چھا جٲیِز روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز؟ آ، گرارٕ کرٕنۍ چھِ جٲیِز روزدٲری ہٕنٛدِس حالتس منٛز۔ اتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ مُشکل، مگر اتٮ۪ن تہِ ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ۔ ییٚلہِ ضروٗرت آسہِ۔ بیٛاکھ گوٚو، نہ، مےٚ چھُنہٕ گرٕ گرٕ کرُن، بہٕ چھُس فِٹ نفرا، بہٕ چھُس توتہِ نِوان گرٕ گرٕ کٔرِتھ۔ کیٛازِ کرکھ گرٕ گرٕ ژٕ، اگر ژٕ فِٹ چھُکھ؟ نہ، مےٚ چھےٚ پرابلم، مےٚ چھُ گرٕ گرٕ کرُن۔ آ، اتٮ۪ن تہِ حتی المقدور کوٗشش کرٕنۍ، حلقہٕ اندر گژھِ نہٕ آب گژھُن کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ بہٕ ہٮ۪کا کۄلہٕ کٔژ کٔرِتھ؟ یِتھے پٲٹھۍ چھُنہ عام کۄلہٕ کٔژ ہا کران، وضوٗ کۄلہٕ کٔژ ورٲے۔ عام کۄلہٕ کٔژ ہٮ۪کا بہٕ ماہِ رمضانس منٛز انجام دِتھ؟ آ، جٲیِز چھُ، مگر کۄلہٕ کٔژ کرنہٕ تہٕ کرنہٕ سۭتۍ چھُ روزٕکۍ ثواب کم گژھان۔ اگر تاپہٕ کرٛاے چھےٚ، تاپہٕ کرٛایہِ چھُس بہٕ روزدار، وۄنۍ مےٚ چھُ ہوٚٹھ گٔمٕتۍ خۄشٕک، مےٚ چھُ ٲس گوٚمُت، دہان گوٚمُت خۄشٕک۔ کٲنٛسہِ، خاص کر یِم شُگر پیشنٹس چھِنہ آسان، تِمن چھِ زیادٕ پرابلم۔ سموکرن تہِ چھِ پرابلم گژھان، شُگر پیشنٹ بیٚیہِ تہِ باقین۔ پتہٕ چھِ بنان یِم ٹھنڈٕ آب ٲسس، تراوان واپس ٹھنڈٕ، امہِ سۭتۍ چھُنہٕ روزٕ پھُٹان کینٛہہ۔ کوٗشِش گژھِ کرٕنۍ بِلا وجہ نہٕ ٹھنڈٕ آب بَرُن ٲسس کینٛہہ۔ وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ بوٚرتھُے تہٕ روزدٲری ہُنٛد ثواب چھُ کم گژھان۔ مگر یہِ گوٚو کۄلہٕ کُسُک مسلہٕ۔ مگر تُرنہِ آبہٕ سرٛان کرنہٕ سۭتۍ نہ چھُ روزدۄہ پھُٹٲنی، نہ چھُ مکروٗہ گژھان۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ اتھ۔ تُرنہِ آبہٕ سرٛان کرنس چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ۔ بیٛاکھ مسلہٕ یُس وننہٕ یِوان چھُ روزدٲری ہٕنٛدِس بارس منٛز، سُہ گوٚو عطر لگاوٕنۍ، سینٹ چھکٕنۍ، پرفیوم چھکٕنۍ۔ کیٛاہ عطر لگاونہٕ سۭتۍ یا سینٹ چھکنہٕ سۭتۍ چھا روزدٲری پٮ۪ٹھ کانٛہہ اثر پٮ۪وان؟ نہ، کٕہٕنۍ اثر نہٕ۔ مکروہ تہِ چھنہٕ، بٲطل تہِ چھنہٕ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ۔ اکھتُے ثوابٕے چھُس، گۄناہ چھُس نہٕ، کراہت تہِ چھس نہٕ کٕہٕنۍ۔ عطر لگاونہٕ سۭتۍ خوشبو خبر کۭژاہ تہِ تیز آسہِ، عطر لگاونہٕ سۭتۍ چھُنہٕ روزدٲری پٮ۪ٹھ کٕہٕنۍ تہِ اشکال پٮ۪وان، نہ چھُ بٲطل گژھان۔ کیٛاہ اگر پوش آسہِ، گۄلاب آسہِ کُنہِ جایہِ، گۄلابس مُشک ہٮ۪نہٕ سۭتۍ چھا روزٕ دۄہ پھُٹان یا بٲطل چھا گژھان؟ نہ، نہ۔ گۄلابس یا کُنہِ تہِ پوشس کۭژاہ تہِ مُشک تیز آسہِ، اتھ مُشک ہٮ۪نہٕ سۭتۍ چھنہٕ روزٕ دۄہ پھُٹان کینٛہہ۔ آ، سوائے اگر کانٛہہ گاسہٕ آسہِ، پوشہِ ورٲے اگر کانٛہہ گاسہٕ آسہِ یا جڑی بوٗٹی، جڑی بوٗٹی منٛز یِیہِ دارچیٖنی تہِ، یتھ أسۍ دالچیٖن چھِ ونان۔ جڑی بوٗٹی چھےٚ نا یِم سٲری، جڑی یا بوٗٹی، بوٗٹی تہٕ جڑی۔ جڑی گوٚو موٗل، جڑ۔ بوٗٹی کیٛاہ گٔے وۄنۍ؟ چاہے سُہ دٮ۪ل آسہِ یا باقٕے چیٖز آسہِ۔ اگر پوش آسہِ تیز مُشکہِ وول، اتھ اگر زور تہِ مُشک ہٮ۪مو، زور عمداً، روزٕ دۄہ چھُنہٕ پھُٹان۔ مگر اشکال چھُ آمُت فقط وننہٕ جڑی بوٗٹی، خوشبوٗدار جڑی بوٗٹی یۄس چھےٚ۔ واریاہ جڑی بوٗٹی چھِ تِم آسان جنگلن منٛز، یتھ خوشبوٗ ژھٹان چھُ۔ یا گاسہٕ آسان چھُ تیُتھ، یتھ گاسس مُشک چھِ آسان۔ گاسس مُشک ہیٚنۍ، جڑی بوٗٹی مُشک ہیٚنۍ چھےٚ مکروہ۔ تمہِ سۭتۍ تہِ چھُنہٕ روزٕ دۄہ پھُٹان، سۄ چھےٚ مکروہ۔ بیٛاکھ مسئلہٕ یُس روزدٲری ہٕنٛدِس بارس منٛز چھُ یِوان وننہٕ، کیٛاہ لعابِ دہن یُس ٲسس منٛز سلیوا بنان چھُ اَسہِ، تھۄکھ، چھا ٹھیٖک؟ لعاب، لعابِ دہن نٮ۪نٛگلاونہٕ سۭتۍ چھا کانٛہہ فرق پٮ۪وان کِنہٕ أسۍ چھِ پٔتۍ پٔتۍ نیران تہٕ ژھٕنان دٲرِتھ؟ دپان، امہِ سۭتۍ چھُنہٕ روزدٲری پٮ۪ٹھ فرق پٮ۪وان کٕہٕنۍ، چاہے عمداً تہِ نٮ۪نٛگلایہِ، چاہے کیٛاہ کرِ، یُس مگر ٲسس منٛزٕے بنان چھِ تھۄکھ، لعاب، نہ چھُ یہِ مکروہ، نہ چھُ بٲطل۔ وۄنۍ اگر کانٛہہ آسہِ ٲسس منٛز کۄلکس کران، وضوٕکہِ آبہٕ ورٲے، وضو کۄلکس ورٲے چھِ عام کۄلکس۔ بہٕ درٛاس نٮ۪بر، اتہِ وٕچھُم نلکہٕ، توٚرُم آب تہٕ بوٚرُم، کوٚرُم کۄلکس، ژھُنُم تٔتھۍ، درٛاس پانس۔ اگر کۄلکس دوران سہواً گژھِ آب نٮ۪نٛگلِتھ، سہواً ہے، مےٚ اوس نہٕ یہِ نٮ۪نٛگلاوُن کینٛہہ، یہِ گوٚو نٮ۪نٛگلِتھ کینٛہہ۔ انسان چھُ بہرحال، بشر چھُ نہ، شر چھُ سۭتۍ، بشر چھُ نہ۔ کیٛاہ روزٕ دۄہ چھا بٲطِل گژھان؟ آ۔ اگر سہواً تہِ کۄلکس کوٚرُن تہٕ اَتہِ گوٚو سورُے اندر، روزٕ دۄہ گوٚو بٲطِل أمِس۔ مگر أمِس چھُنہٕ اَمہِ پتہٕ کھیوٚن چیوٚن کِہیٖنۍ، أمِس چھُ برابر روزدار روزُن۔ ییٚلہِ ماہِ رمضان مۄکلہِ، پتہٕ چھُس اَکُے دۄہ برُن۔ پتہٕ چھُس اَکُے دۄہ برُن۔ وۄنۍ اگر زورٕ کوٚرُن، تیٚلہِ چھِس أکِس دۄہس بدلہٕ کٔژ دۄہ برٕنۍ؟ 60 دۄہ۔ مگر یُس یہِ سہواً گوٚو أمِس کۄلکُسُک آب اندر، سہواً، یعنی بے اختیار گوس، اتھ پٮ۪ٹھ روٗدُس نہٕ اختیارٕے، یہِ گوٚو اندر، أمِس چھُ روزدار توتہِ روزُن برابر، افطار شامس کرُن، ثواب تہِ چھُس برابر، مگر ماہِ رمضان مۄکلہِ چھُس یہِ دۄہ واپس برُن۔ آ، اگر وضوس دوران، اوٚتانۍ اوس یہِ عام کۄلکس، یُس عام کۄلکس، مگر وضوُک کۄلکس گوٚو نٮ۪نٛگلِتھ۔ یُس وضوَس دوران أسۍ کُلی کران چھِنہ کۄلکس، اگر وضوُک کۄلکس نٮ۪نٛگلِتھ گوٚو، روزٕ چھُنہٕ بٲطِل گژھان کینٛہہ، بلکہِ روزٕ دۄہ چھُ برابر، تہٕ نَیہِ ماہِ رمضان مۄکلہِ چھُ نوٚو دۄہ تہِ پتہٕ برُن آسان۔ یہِ چھُ وضوٗ کِس کۄلکسس۔ عام کۄلکسس تہٕ وضوَس چھُ فرق۔ گوٚو عام آبس تہٕ وضوٗ کِس آبس کیٛاہ چھِ؟ آسمان زٔمیٖن۔ یہِ کیٛازِ بنیوو وۄنۍ خاص آب؟ آب اوس نہ آبٕے، دۄنوَے آب ٲسۍ ٹنکی منٛز۔ یتھ آیہِ نیت کرنہٕ وضوٕچ۔ ہُہ چھُ عام آبٕے، تَتھ آیہِ نیت کرنہٕ وضوٕچ۔ ییٚتٮ۪ن تہِ نیتہِ پٮ۪ٹھ چھُ دارومدار، کوٗتاہ چھُ نیتہِ پٮ۪ٹھ۔ تَوَے چھِنہ أسۍ وَنان، ییٚلہِ عزادٲری أسۍ کران، پَتہٕ دَپان چھِ، اَتھ گٔے نیت، یا ہُمِس جانوَرَس، أمِس کَٹَس گٔے وۄنۍ نیت، چھَنہ؟ نیتہِ سۭتۍ، نَتہٕ کَٹھ چھُ کَٹھ، یہِ چھُ تیُتھُے کَٹھ، یُس عام کَٹھ چھُ آسان یِمَن گانَن منٛز۔ مگر ییٚمِس گٔے نیت، وۄنۍ چھُنہٕ یہِ معموٗلی کَٹھ کینٛہہ، یہِ گوٚو بَڑِ ناو وۄنۍ، یہِ گوٚو بَڑِ ناو، أمِس گٔے رجسٹریشن بَڑِس ناوَس پٮ۪ٹھ۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ آب، یِم چھِ مسئلے شرعی۔ وۄنۍ اگر وضوٗ کِس کۄلکسس دوران کۄلکس اندر گوٚو، وضوٗ چھُنہٕ بٲطِل گژھان کِہیٖنۍ۔ البتہ آیت اللہ خوئی سُنٛد نظریہ اوس تھوڑا ڈِفرنٹ اتھ منٛز، تِم ٲسۍ ونان وٲجب وضوٗ، مستحب وضوٗ نہٕ کینٛہہ۔ تہٕ سیستانی صٲبن تہٕ امام خامنہ ای صٲبن چھُ اتھ کُنُے کوٚرمُت، یعنی وضوٗ چاہے وٲجبات خٲطرٕ آسہِ یا مستحب خٲطرٕ، فرق چھنہٕ کانٛہہ۔ اگر وۄنۍ کانٛہہ شخص کھٮ۪وان آسہِ، کانٛہہ شخص آسہِ کھٮ۪وان، مےٚ چھِ پَے یہِ چھُ روزدار روٗدمُت، مگر أمِس بِچٲرِس مٔشِتھٕے گوٚمُت، أمِس گوٚو وَشہِ، أمۍ وٕچھ کیل اکھ کُنہِ جایہِ تہٕ بٔرٕن ٲسٕس، وۄنۍ چھِ کھٮ۪وان یہِ کیل، مےٚ پیٚیہِ نظر، مےٚ چھا وٲجِب یہِ رُکاوُن؟ نہ، مےٚ چھُنہٕ وٲجِب رُکاوُن کینٛہہ۔ جٲیِز چھُ رُکاوُن یہِ، اَکھ گوٚو جٲیِز، بیٛاکھ گوٚو وٲجِب۔ آ، یعنی اگر بہٕ ہٮ۪کہٕ أمِس ؤنِتھ، "ہے، کیٛاہ ہو گٔے، روزدارے اوسُکھ"، أمِس پیٚیہِ یاد۔ مگر وٲجِب چھُنہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ، یعنی اگر نہٕ مےٚ أمِس ووٚنُے، مےٚ کھسن نہٕ گۄناہ۔ اہم، أسۍ چھِ دۄن مسلن گژھان مِکس اپ۔ کُنہِ ساتہٕ أسۍ چھِ وٕچھان کانٛہہ چیٖز، أمۍ بِچارَن نیوٗ ژوٗنٛٹھ کھٮ۪تھ، "ہے، روزدارے اوسُکھ"۔ مےٚ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ یہِ وٲجِب کینٛہہ۔ آ، بہٕ ہٮ۪کَس ؤنِتھ، مگر وٲجِب اوسُم نہٕ کینٛہہ۔ یعنی اگر نہٕ بہٕ وَنَس، گۄناہ کھسنَم نہٕ کینٛہہ۔ یِتھَے پٲٹھۍ ییٚلہِ نِندرِ منٛز چھُنہ کانٛہہ آسان، کالہٕ زَن شوٚنٛگ، اَکھ نفرا چھُ وَنان، "مےٚ چھُ شۄنٛگُن، بہٕ چھُس نہٕ صُبحٕچ نٮ۪ماز پَران کِہیٖنۍ، نہ زانو پَرنی، مےٚ تُلزیو تہِ نہٕ کِہیٖنۍ نِندرِ"۔ یہِ چھُ وٲجِب تُلُن تھوٚد، یہِ چھُ پَگاہ صُبحٲے وٲجِب تُلُن تھوٚد۔ بیٛاکھ چھُ پرٛٮ۪تھ دۄہ نٮ۪مازِ خٲطرٕ وۄتھان، أمِس چھُنہٕ بِچٲرِس نٮ۪مازِ صُبحس